Сагаан һарын эхинэй үдэр, шэнын нэгэндэ үглөөгүүр эртэ, үшөө наранай гараагүйдэ бодожо, галаа түлеэд, наранай һая гарахатай адли һангаа табижа, дээжээ үргөөд, бурхандаа мүргэдэгбди. Сагаан һарые угталгын һонин ёһо заншалнууд нютаг бүхэндэ бии. Сагаалганда эртэнһээ бэлдэхэдээ, хубсаһа хунараа һэргээхэ, гэр байдалаа зохид болгохо, айлшадаа хүндэлхэ, мяха шүлые, һү тарагаа нөөсэлхэ, хүндэтэ айлшадта, үхибүүд шубуудта бариха бэлэг сэлэгүүд гээд тоолоходо захагүй олон. Эгээл нэгэ иимэ һайхан жэшээ харуулжа ябадаг гэр бүлын заншал тухай мүнөө хөөрэхэ хүсэлэнтэйбди. Буряад заншалнуудаа сахидаг, үхибүүдээ арадайнгаа ёһо гуримда үндэһэлэн хүмүүжүүлдэг эрхим айлайда бидэ айлшалбабди. Доржо Булатович эрэ хүнэй уялгые дүүргэжэ, һайхан гэр бүлэтэй. Сагаалганаа заншалта ёһоор угтадаг. Эртэ үглөөгүүр зулаяа бадараажа, һүн сагаан эдеэнэйнгээ дээжэ хама бурхандаа үргэжэ, хамаг амитанай жаргал эдлэхын түлөө зальбардаг байна. Зүгөөр элинсэг хулинсагайнгаа сахижа ябаһан һургаал заабари, ёһо заншал, буряад хэлэндээ дуратайгаар ябахые багашуулаа хүмүүжүүлдэг юм. Наадануудай хүсөөр түрэл хэлыень мартуулнагүй. Буряад наадануудаа мартангүй наадуулжа, үхибүүдтээ наадуулжа, одоо наадажа байна гээшэт. Энэ нааданууд хэр удхатай гээшэб, танай гэр бүлэдэ хэр үнинэй наадана гээшэбта? Бидэ энэ шагай суглуулжа эхилһээр даа, үнинэй суглуулдагбди, жэл бүри эндэ тэндэһээ олоод, яһала олон болонхой, тиигээд ходо наадажа байдагбди сүлөө сагтаа. Сагаан һарта ямар түсэбүүдтэй байна гээшэбта? Манай түсэб гэхэдэ, бидэ 74 оноохид, бар жэлээ болонобди, бар жэлдээ, жэлээр уулзажа байнабди, тиигээд өөһэд дундаа ехэ эбтэй классбди, тиигээд нютагаа ошожо, нютагайнгаа наһатайшуулда гэхэ юм гү, вообще нютагайнгаа зонуудта концерт табиха гэжэ түсэб табинхайбди. Вера Шабасоева Буряадтаа мэдээжэ дуушан, шүлэгшэн, хүгжэмшэн. Буряад хэлэн, ёһо заншалаа ходо үргэжэ, басагадтаашье дамжуулжа ябадаг. Эжы хүн буряад хэлэеэ баяжуулха, хамгаалха, хүгжөөхэ аргатай гэжэ шанга һанаатай. Мяхан эдеэн, бүхэлеэр, мушхаатай бууза, эрьелжэ, орёомог гэхэ мэтэ, тиихэдэ сагаан эдеэнэй дээжэ гээд шухала һайндэрнүүдтэ заатагүй Цыденовтэнэй шэрээ дээрэ дэлгэгдэдэг юм. Бурхандаа үргөөд, гэр бүлынгөө дүхэригтэ суглараад байхадаа, манай эгээл ехэ жаргал гээд хэнииньшье тэмдэглэнэ. Жэшээдэ табимаар гэр бүлэт, тиигээд ёһо гуримуудаа сахиха, буряад хэлэеэ алдахагүй гэжэ оролдодогта, тиигээд гэр бүлэдөө ямар ёһо гуримуудые сахина гээшэбта? Сагаалганай үглөөгүүр бидэ телевизорээрээ, сэнхир экранаараа ном уншахые шагнажа, бурхандаа мүргэжэ, мүргөөд, би баһа бууза юумэ шанаха, столоо бэлдэхэ, басагад хамһалсаха. Басагадшье хамһалсана, юундэб гэхэдэ, бууза хэхэдэ, басагад гээшэмнай эгээл эжыдээ туһатай хүнүүд болоно ха юм даа. Бууза хэхэдэмни мяха мушхаха, эбтэйгээр гэртээ үхибүүдээ һургангаа, энэ Сагаалганай үглөө иимэ шаг шууяан болодогбди. Цыденовтэнэй хоёр басагадынь эжы абадаа туһатай. Сагаалганаар аба эжыгээ амаршалаад, хадагуудаар золгодог заншалтай. Үбдэхэ үбшүүгүй, ута наһатай, удаан жаргалтай һуугыт даа. Хүндэтэ эжы абамни, би таниие Сагаалганаар амаршалнаб. Элүүр энхэ, буянтай, жаргалтай ябахатнай болтогой. Сагаалганаар! Сагаалганаар! Буянтай, үлзы хэшэгтэй жэл ерэбэ гэһэн бата найдалтайгаар Сагаалганаа угтажа, уһан бар жэлдэ бүри урагшатай, амжалтатай хүдэлжэ, орон нютагаа бүри дээшэнь үргэжэ ябахамнай болтогой гэжэ үреэел даа.